Souwas mwahu, kerekap mwahu, mahs koaros. Nge, kita pak promosi mwahu kerekerek sasehn upen, na wadepen inou within sounkohwa, upen sasehn kaun, ka sasehn upen. Nge, kita pak ren sounkohwa kan, kekowa kan sasehn upen, wadek promosi. Sang ni kalahngan en Koht, I pahn inoukihong Ih me I pahn poadon kapakapki ah mwomwohdiso. Oh pil pahn porisek ni ansou me I pahn sewese sounpadahk oh wahnpoaron kan. Ni ansou me irail pahn wia irail doadoahk en pas ape. I pahn wia uwen ei kak koaros. Ni ei pahn kaunopada mwahu doadoahk en mwomwohdiso. Ni ansoun kamadipw sarawi, oh pil ni ansoun kasarawi kan. Me pahn wiawi. Pahn porisek apwahpwalih mehn pas sarawi. Pahn pil porisek powehda kasukuhl oh wie kupwur kan. En pwihn en sounkohwa oh eiter kan. Ni ansou me pahn kin wiawi. Kauno en ketin sewese ie, I en kak kolokol oh kapwaiada inou wet me I wiahda. Nan masun.